Hello ripengrang, sakantikon rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang. Da·alni tarikko niangna, da·alni tarikde. 6, 5 months, 2025. De, da·ode na·simangna, mijalode first-o 50 kal·amo, 50 kal·a, second-ode 78 kal·amo, 78. De, anga na·simangna jumangode namen, mijalode namen success ong·jok. Anga na·simangna jumango namen pi on·ata, me·chikma saksani ro·ong de·tomako nika, ingipako na·simangna aganatamo. Aro ikoba anga na·simangna 05 kal·jawa, 50-kon kal·aibo, 50 ha kal·aigen neming na·simangna aganatamo. Mijalni video-ko na·simang angni jumang piatgipako knatime nibomo. De, bang·batan mijalode angni phone-ko man·giparang bang·batan an·tamona kingking phone ka·enga. 30-ni man·a, 35-ni man·a, aro 15, 50-ni man·a ningamo. Saksa mande comment ka·jok, Tengkam Sangma mijalo 150-ni man·a namo, 150-ni man·a. Bia 150-ni man·a. Namjok, jean bebe ra·a, uade angni jumangko pi·e ra·a, uade man·gen. Deba jemangan pi·e ra·ja, ua angni jumangko ra·ja, uamangde man·pajawamo. Da·ode anga na·simangna house ending-ko mijalode on·ataniode success-de ong·jan, deba anga na·simangna jumangode namen 100 percent success ong·e man·amo. Anga 05-ko hit number on·achim, deba 05-de kal·jawako niming aganatamo. 50-sa kal·gen niminga, 50 kal·jok, na·simangna ian 100 percent namen success ong·jok. Da·ode, da·alni house-ko niangna. De, basakobade na·simangna jumangrangba ong·a, basakobade ong·jamo. Haida jumangrangba kal·naba donga, kal·janaba donga. Uni gimin na·simang, angni video-ko namnikenchim ong·ode, gitalgipa manderang channel-ko subscribe ka·e donbomo. Basakobade na·simangna jumangrangba direct-an gua. Basakobade see on·giparangko, da·skarioba anga na·simangna 32-rangko see on·e, aro 34-rangko see on·ako niko na·simangna. Namen direct uamo jumango bandake kal·a. Na·simang namnikode angni video-koba subscribe ka·e donaibomo. De, da·alni house-ko anga na·simang on·aten. Da·alni house-de 8, 8-ni value-de 3. Aro ending-de 1 man·a, 1-ni value-de 6 mo. Da·ode na·simang uniko tarie kal·na gita man·aigen. 6. Da·ode, je mandean da·alo house aro ending-ko ra·na sika na·simang kal·na gita man·gen. Skanggipa 8 ming 3-ko kal·bo. House gnigipao na·simang ending ra·na sikaode 1 ming 6-ko ra·na gita man·aigenmo. Na·simang uniko tarie kal·na man·gen. Je mandean house aro ending-oniko tarie kal·na sika, uniko man·aigen. Skanggipa na·simang uniko 83, 38 dake kal·bo. 16, 61 dake kal·bo. 31, 13, 86, 68, 18, 81, 36, 63 dake kal·na gita man·gen mo. Ino mingchigni gutio ong·katgen, na·simang uniko tarie kal·na gita man·gen mo. House aro ending-oniko na·simang tarie kal·na gitade, iakon anga na·simangna on·atenga. Da·ode, da·alni pair number-ko anga na·simangna mingbonga select ka·bengamo. Na·simang kal·e nina kusi ong·ode kal·e nibo. All pair ra·na gita nangjawa. All pair ra·na nanggija gita anga na·simangna pangnan select ka·e on·atengamo. Da·alni pair number-de ian double 2, double 2, double 4, double 5, double 6, double 7. Iako na·simang kal·e nina gita man·genmo. Ripengrang unikode na·simang kal·e nina kusi ong·ode ia double 4-ko kal·e nibo. Isap gita ia double 6-koba kal·e nibomo. Ia minggniko na·simang kal·e nina gita man·aigen. Ia double 6 ming double 4. Iako kal·e nina gita man·gen. Da·ode, da·alni isapko anga na·simangna pair number-kode all pair ra·na nanggija gita na·simangna select ka·e on·atjokmo. Na·simang pair number-kode angni on·a rikit na·simang haida basakobade gujanaba donga. Deba gugijachide mongsongjamo. Angni pair number on·gipade na·simangna all pair ra·na nanggija gita mingbonga na·simang hit ka·na gitaba man·a. Mingchikkingko mingbonga galjok, uni gimin anga mingbongakode na·simangna an·tangni isapko on·a. Na·simang kal·e nina kusi ong·ode, kal·e niaibomo. De, daode, da·alni direct numberko anga na·simangna mingbonga select ka·bengamo. Direct numberkoba anga na·simangna house mingsaniko select ka·e on·rongaenga, na·simang kal·e nina kusi ong·ode, chu·gimikko kal·naoba, house ra·nakoba man·aigenmo. Daode, da·alni direct numberode anga na·simana 6 house-niko select ka·benga. Iara 62, 64, 65, 61, 67. Ia mingbongako na·simang kal·e nina gita man·genmo. Ripengrang unikode na·simangna ia 65 mingko aro ia 62-ko ra·e niaibo. Angni isapni gita daode na·simang kal·e nibo. Iakon 62 ming 65-ko batkale ra·e nina gita man·genmo, direct number-onikode. Daode, anga bon·kami hit number-ko da·alni bako ra·benga. Da·alni bako hit number-de anga 9 house-oniko na·simana select ka·benga. 92, 94, 95, 96, 97. Iako kal·bomo. Ripengrang unikode na·simana ia 96-ko na·simang kal·e nibo. Aro ia 92-ko kal·e nibomo angni isapni gita. De, daode anga na·simana pangnan an·tangni isap ba target-ko on·ataha. Daode jumangko anga na·simana aganatgenmo. Da·alni jumangko haida mijal success ong·ana ong·genma ong·jama iakode agana man·ja. Jumang walo tusiani giminsa jumangkode nikamo. Jumangchi daode mandeara pickup ge·sao re·angengamo. Pickup ge·sao mande saako nina niming gipin songona re·angora. Daode wak a·mi dokboda niming aganengachimo. Mikode song·ako nika, deba wakkode dokako nikjamo. Daode ia mande saako nina re·anggipara mandeara me·chik bi·sa saksamo, mande me·chik bi·sa saksa. Daode iara mandeara sagipa mandeara me·chik bi·sara siaengahamo, siaengao daode pagipa iko gipake grapenga. Gipake grapengamo, daode gipake grapora, manderang maina grapenga niming niora ia bi·sara siahanamo, ia bi·sara siahana, mikgitalode sikuja da·oba, indiba jumangchide sijok indake nikamo. Haida na·simana ian mi song·gipa mande me·chikmarang bang·ani gimin. Daode me·chikma sakgniba ia rama re·angmiting somoio, ia degipako de·tome grapani somoio me·chikma sakgniko grongenga. Me·chikma sakgniba sing·engamo. Me·chikma sakgniara doba eming sing·enga. Maina grapenga nora, ia angni bi·sade indake indake saeming sijok, uni gimin angade grapenga niming bia aganchakengachimo. Daode na·simang pi·e ra·e nibo, mande siako nikode 9 house kal·ronga. Aro bi·sade sikujani gimin haida gniba re·naba donga, skuba re·naba donga. Na·simang sotsku dok sotdok sku dakeba ra·bo. Sotsku gni kol sku dakerangba ra·na gita man·gen. 92, 29 aro 96, 69 dakerang kal·na gita man·gen. Aro na·simang mide 8 re·rongamo, mi song·ako nikode, pangnan saengan deba wakkode dokako nikjamo. Wakkode dokako nikja, bijakde song·ako nikja, mikode saako nikenga. Mide chet re·ronga, na·simang iakon pi·e ra·e nina sikode man·genmo. Na·simangna anga house-ode 8 ming 3-ko on·a, deba ending-de 1 ming 6-ko on·amo. Na·simang iako mele kal·e nibo, haida ong·naba donga, ong·janaba donga. Na·simang isapkoba kal·e niaibo. Mijalode na·simangna anga me·chikma saksani ro·ong de·tomako nikenga ine aganata. Na·simangna anga ia jumangde mijalode namen 100% success ong·amo. Daode single 50 kal·jao, na·simangna kal·ode 50 kal·gen ine aganata. Mijalni video-ko na·simang angni jumang aganpako niaibo, 50 kal·bebeamo. De, daode na·simangni kusi. Isapko ra·genma, jumangko ra·genma, na·simangna jumangkoba aganataha. De, da·alni video-de rangsan nisoba sakantikon mitela.